جارا کنیں، بلے شرپداراں، رمضان مبارک ءِ ارزشت و اہمیت المی انت کہ ما آئی ءِ بابت ءَ، آئی ءِ فضیلت ءَ بزوریں۔ و اے اسلام ءِ داتگیں پنتواں یا رہبندانی سرا عمل کنگ ءِ کوشش ءَ بکنیں۔ تو ہمے وڑا مارا بادیں ما دعا کنیں کہ امت اسلام ءِ یا امت مسلماناں اے نیکیں کار کنگ ءِ موقع برسیت و جوانیں کار کنگ بہ بیت و چہ بدی ءَ رکینگ بہ بیت۔ و شرپداراں، مئے مجلس ءَ ما دو مہمان انت، یکے و نعت حمد خوانیں مدامی مراگش ءَ کیچیں عائشہ عمران۔ وش اتکیں مراگش ءَ، مہربانی۔ مہربانی، شکریہ۔ شرپداراں، عائشہ عمران ءِ ماشاءاللہ آواز توار ہم وش انت و مدام مئے مراگش ءَ دیوان ءَ کہ نعت ہم گوشیت۔ تو مروچی ہم ما درود شریف و نعت آئی ءِ آواز و توار ءَ اشکنانیں۔ شرپداراں، و ہمے وڑا مجلس دیما روان انت و مئے مجلس ءِ توکا واجہ راہب بلیدی صاحب ہم ساڑی انت۔ واجہ راہب بلیدی صاحب، وش اتکیں مراگش ءَ۔ واجہ راہب بلیدی صاحب وکیل ایں ہائی کورٹ ءَ و وکیلانی ایسوسیشن ہستیں، اودا ہم وتی کردار ءَ پہ وکیلانی حق و حقوقانی خاطرا کار کنگا انت و مروچی مناسبت ءَ رمضان مبارک ءِ ماہ انت، ما ہمے وڑا اسلام ءِ اصلیں فلسفہ زانگ لوٹیں و مروچی مئے مراگش رمضان مبارک بہ نسبت ایز اے وکیل انصاف، کہ انصاف ءَ ہم مارا سبق دیگ کہ غریب و نیزگاریں مردماں ہمے ماہ ءَ زکات ہم رسی کہ آہانی حق ایں و آہانی ہما ورگ و شد گژن کہ آہانی حق ایں کہ آہاں ہما نہ رسگا انت، غریبے شکلا بی، ہمسائگ ءِ دروشما بی، انصاف و رمضان مبارک اے حوالہ مئے سرحال ایں۔ شرپداراں، ما مجلس ءَ دیما بریں و گوں ما بندات ءَ ما یک درود شریف ءِ نیمگا رویں و عائشہ عمران ءَ ما گوشیں کہ یک مجلس درود شریف۔ جی۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میرے مصطفیٰ، میرے مجتبیٰ، میرے مصطفیٰ، میرے مجتبیٰ، سا حسین آیا نہ آئے گا، سا حسین آیا نہ آئے گا۔ انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں، انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں، تو درود ان پہ پڑھا کرو۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللہ پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر، اللہ پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر۔ رحمان جو پڑھتا ہے وہ تم بھی پڑھا کرو۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ جی شرپدار اشکنوک و چاروکاں، عائشہ عمران ءِ توار ءَ درود شریف ءِ وانگ ءَ بعد دل ءَ تسلی رسیت، سکون رسیت۔ تو لازم انچو کہ ما، ماہ مناسبت رمضان مبارک ءِ باندا اولی روچ انت، تو اے حوالہ ءَ باید انت کہ مارا اسلام ءِ پنت و نصیحتانی مطابق روچگی و اے دگہ نیکیں کار کنگ ءِ موقع برسی۔ شرپداراں، اسلام ءِ کہ فرض استاں درو، ایشانی پشتا یک فلسفہ استیں، یک زانت، فکر و تدبرے استیں۔ ما ہمیشہ سمجھگ ءِ کوشش بکنیں، بلکن روایتی چیزاں مزوریں کہ پلانی ءَ کتا، ما ایسا مزوریں۔ اور انصاف ءِ بنیاد ءَ چارگ بی کہ مارا اللہ تعالیٰ ای فرض انصاف ءِ مارا گوشی، انصاف و برداشت۔ برداشتی بنیاد ءَ کہ نہ ورگ ءَ چہ انسان چیچو برداشت کتو کاں، صبح بگر تا شپا۔ و انصافی بنیاد ءَ کہ ہما مردماں کہ ورگ رسگا نہ انت یا ہاں گژناک، تکلیف ءِ تہا، آہاں گوں من انصاف بی، آہاں حق برسیت، حقوق برسیت۔ و ہمے وڑا راہب بلیدی کہ صاحب وت ہم وکیلے و انصاف ءِ حوالہ و رمضان مبارک ءَ ما اشاں چون اوار کریں تو پنت ءَ اے وڑ گندیں۔ واجہ راہب صاحب، انچو کہ اسلام ءِ دراہیں فرض بباں، آہانی توکا یک سبکے، پنتے استیں۔ و رمضان مبارک ءِ حوالہ ہم پنت گوں صبر و برداشت ءِ ہمراہی ءَ انصاف آئیں۔ انصاف و کہ اسلام ءِ یک اہم ترین چیزے کہ ہر کسا یکیں وڑا حقوق برسنت، ہر کسا بنیادی حق ہم برسنت۔ و اے ہم مارا یک قسم اشارہ، مارا سکین داں، و اینگا توجہ دیائینی، دلگوش کرائینی۔ تو اے بابت اگر چیزے گوشے۔ جی۔ منتوار، واجہ زاہدان کہ مروچی یقین باز یک مستریں روشے۔ او پاکستان ءِ ملک ءِ اندرا ایک 27 اے رمضان ءِ ملک پاکستان ءِ وجود ہم اے ملک ایک سے رمضان ءِ مہینہ سرا آتا۔ جی۔ تو ما سمجھیں کہ صرف روزہ دارگ ہم او تی نماز وانگ ہم صرف تی ہم فرض ادا نہ باں، بلکہ اشی توکا کلش مستریں گپ ہمیش کہ تو وتی ہما کہ بنیادی حقوق استاں، انسان ءِ حقوق کہ ہما پاکستان ءِ آئین اندرا مینشن آں، کہ آرٹیکل 4 اش گرد آرٹیکل 28 تک ہما انسان ءِ حقوق آں۔ تو وتی پڑوسین حق ءِ احترام کن، تو خواتین حقوق ءِ احترام کن، تو غریبان حقوق ءِ احترام کن۔ تو اے رمضان ءِ بابرکت مہینہ ءِ توسط سرا پاکستان ملک اندرا چیزے آرڈیننس بڑتا۔ ہو۔ اگر صرف اور صرف زکوٰۃ و عشر کستے آنی یک آرڈیننس ءِ آرگ ءِ مقصد صرف ہمیشہ کہ ہما کہ غریب آں، غریب مار کستے اے رمضان ءِ سرا یک ہر سال ءَ کسے یک بینک ءِ حساب بوت کن، ہاں۔ اور کستے ہما کہ امیر ہیں، ہما کہ زرداری، ہما کہ مالداری، ودی سون ہے، زیور ہے، مال ہے، مڈی ہے، آ وتی زکوٰۃ کشی اور آ کسے بیت المال آں اور عشر کمیٹی کسے سرکار سطح آ جمع کن۔ تو ہمے سبب آ کسے پاکستان ءِ ایک کسے قانون ءِ توکا یک دو سئے آرڈیننس آرتا۔ اول یک آرڈیننس کہ زکوٰۃ آرڈیننس ہے، اگر کس غریب بار اگر زکوٰۃ نہ رسی، تو آ آرڈیننس ءِ تحت آ کستے ہما کہ ہما جاگہ کہ کورٹ استاں، عدالت استاں، اودا رجوع کرت کن۔ جی۔ اور سیکنڈ استیں کہ بیت المال ایک میں ایک آرڈیننس استیں، بیت المال اندرا ہم کستے میں ایک قانونی چیز تک ہما جاگہ کہ غریب بار زر نہ رسگیں، آنی علاج معالجہ، غریبانی کستے حقوق کا عام بیت المال ذریعہ رسگاں۔ اور سیکنڈ تھرڈ ہے کہ اے رمضان ءِ حوالہ سرا پاکستان چونکہ یک چو یک ملکے، اور کستے اسلامی ملکے، اور اے کستے ضیاء الحق کے دور زمانہ سرا پاکستان اندر یک رمضان آرڈیننس آرگ بوتا۔ جی۔ تو رمضان آرڈیننس ءِ بنیادی سبب ہمیش ہے کہ تو کستے پبلک پلیس آ، ہمدا کہ مچی، ہمدا یک مردم نشتا، تو سرعام کستے تو آف وارت نہ کنے، نان وارت نہ کنے، بلے اے آرڈیننس توکا اے ہم گنجائش ہستے۔ یک بیماریں، آ اگر روزہ داشت نہ کن، آئی ہم گنجائش ہستے۔ جی۔ یک مسافرے، آئی سرا روزہ فرض ہستے۔ بلے اسلام انچو یک مذہب ہستے کہ آ تنگ نظری مذہب نہیں۔ ہاں، سختے زور گپ زبر نہ جان۔ سختے گپ نستے۔ ہاں۔ آئی سرا گنجائش ہستے کہ بھئی اگر یک بیماریں، آ ہم روزہ داشت، اگر آ چیز کا ثواب تو ہر ایک وتی واسطہ ہستے، بلے اے تنگ نظری ہم کسے اسلام مذہب دیگیں کہ بھئی تو وتی پڑوسی حقوق احترام کن، تو خواتین احترام کن، چوکان احترام کن، اور اسلام اندر اے مستک اگر ہم کم عمر ہیں، آئی سرا ہم روزہ فرض نہیں۔ جی۔ تو اے آرڈیننس کسے ہمارے سرا لاگو نہ بیت۔ باز جوان، جی شرپداراں، رائے بلیدی، باز براہداریں حوالہ آرڈیننس و قانون و آئین حوالہ رمضان مبارک ءِ حق و حقوق و انصاف و صبر حوالہ گپ جنگا، تو لازمی ما پدا ہما گپ کہ بندات ما گوشتگ کہ ما روایتی مہ بیں، بلکہ ما عقل و دانش و حکمت ءِ حوالہ چیزاں بچاریں و فلسفہ ءِ بنیاداں۔ تو اسلام ءِ کوڈ آف لائف داتگ ضابطہ حیات انسان ءِ واسطہ، تو آئی توکا دراہیں پہلو، دراہیں بہر یا دراہیں تک و پہنات چارگ بوتگاں۔ تو اے حوالہ بایدیں ما دراہیں چیزاں لحاظ بداریں۔ حق و حقوق و انصاف و صبر ءِ گپ تو اولی سرا انت، تو اے حوالہ بایدیں ما لحاظ بکنیں۔ شرفداراں، اے ماہ ءِ مناسبت ءَ کہ باندا پدا اے مئے پروگرام ہم ریپیٹ شنگ و شانگ، شنگ بیت و ما گوشیں کہ ما عائشہ عمران ءَ گوں دزبندی کنیں کہ یک نعتے مروش بکنیں۔ جی۔ غم سبھی راہ تو، غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں۔ غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں۔ جب کرم ہوتا ہے، جب کرم ہوتا ہے، حالات بدل جاتے ہیں۔ جب کرم ہوتا ہے، حالات بدل جاتے ہیں۔ ان کی رحمت ہے خطا کوش گناہ گاروں کی۔ ان کی رحمت ہے خطا کوش گناہ گاروں کی۔ کھوٹ سکے سرے، کھوٹ سکے سرے بازار بھی چل جاتے ہیں۔ کھوٹ سکے سرے بازار بھی چل